Panolti, nehua notoka Amina. Ne notoka José. Panolti nochi, nehua notoka Agustín. Matitlahtokan ka náhuatl. Panolti nokniuan, ye nikan ka totenonotzalis itech Avatar in Tlamikan Yehekayakani. Matechtlapohpouilikan, pampa onka sekin niman kuak ahmo kuali mokaki, yese otikpixkeh sekin okuikayo pampa tikakiskopinah. Kemeh nochipa, matikchia kema namechpahtia. Achtopa Avatar tlaltikpak. Achtopa ika seksekin tlahtokayotl ipan inin tlaltikpak panak. Kema. Mitzpahtiaya, amo mitzpahtiaya inin tlali, Abraham? Amo mitzpahtia inin tlali, pampa ompa Reino Tierra. No, amo, in tletl, tletl. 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 Ah, tletl tlahtokayotl. Pues ne, kema nechpaktia. Mitzpahtiaya tlen noyeya kemen se China socialista. Iwan tlen miki nochi tlahtokayotl ehekatl. Amo nechpakti inon. Nehnenkeh, nehnenkeh, ehekanehnenkeh. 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 Tlen yehuan okinmiktihkeh nochi in ehekanehnenkeh. Kema, nehua nitoka tlen amo kuali. Kema nechpaktiaya miekeh tlen kipia nochi inin ixkopinali, kemen ompa China. Dice, nehua yalua onitenonotzaya ka Amina tlen nehua onineltokaya tlen achtopa ye akin okihkuilo nochi inin serie okinekia tlen nesi kemen Japón, ¿no? Kemen Japón tlali, pampa nochi itlaken kemen samurái. Ye satepan, ipan in okse amoxtli, ipan yeyi amoxtli, ye mihta tlen ka neli melauak kemen se China socialista. Kipia inin intlaixkopinal in tletehku, kemen inin Mao Zedong. Nechpahtiaya miekeh pampa nehua nineltoka tlen akin okihkuilo kinekia kinextili miekeh tlamantli kemen pano ipan nochi tlaltikpak, ¿no? Pampanon, iwan kana sekin tlamantli itechpa de ompa Asia, pampa kichiwas inon. Pampanon noihki inin temiktilistli in ehekanehnemi kemen tlen axkan onka itechpa ompa Tíbet. Nehua nineltoka tlen pampanon Avatar amo tenyo ompa China. Kema, te mitzpahtia nin tlali, Amina? Kuali, kema nechpaktia inin tlahtokayotl. Kema, kema nechpaktia. Achtopa onikneltoka tlen nochi tlakameh ipan inin tlahtokayotl amo kuali. Satepan onikitak tlen tlakameh ipan inin tlahtokayotl kimatiah okse ihtolokan, okse historia, kema. Ihtolokan, okse ihtolokan. Okse ihtolokan itechpa tletlahtokayotl, kenin omik Avatar Roku, kenin okichiu el Señor del Fuego, Tletekuhtli, tlen okichiu, iwan tlakameh ipan inin tlahtokayotl kimatiah tlen nochi tlamantin tlen inin tlahtokayotl okichiu oyeya kuali ipampa progreso, ipampa imperio, del imperio. Niman ipan machiayotl, ipan temachtilkali ika nochi kokoneh, kenin momachtia nochi ihtolokan iwan kenin motlahtos nochi tlamantin itechpa Señor del Fuego Sozin. Nikneltoka tlen amo melauak ihtolokan iwan satepan inon onikitak tlen tlakameh ipan inin tlahtokayotl, pues, amo kimatiah melauak ihtolokan. Satepan inon nikneki tlen nikmati okachi iwan okachi, iwan ipan inik yeyi amoxtli ye onikitak tlen ihtolokan itechpa Avatar Roku, pues ayak kimati inin melauak ihtolokan. Iwan te, Abraham, ¿tlen tikneltoka itechpa nin tlali? Ne nineltoka itechpa naui tlahtokayotl, naui tlaltipaktli, o noso ne nineltoka se nonon tlamantli. Pues, itechpa, tapa san itechpa in tle, pero tla tehua tikneki titlahtos itechpa in naui, pues itechpa naui. Bueno, ne onikitak kemen ihtik tlaltipak Avatar oyeya naui tlahtokayotl tlen ininkeh okichihkeh, omoxexelohkeh, ¿no? Y inin tletlahtokayotl amo kipaktia kemen chantiskeh ipampa inin tlali tlahtokayotl kipia miak tlali iwan yehwan sekimeh san kotzin tlali ipan weyatl, nochi amanali. Iwan oksekintin chanti, amo kimportaros tlen oksekintin kipiah, ¿no? Ininkeh ehekanehnenkih tlen kineltoka se kemen ikiyotl o noso espiritismo, o yehwan kinekih chantis san kotzin, amo kineki kikuas nakatl, iwan kipias se tonemilis o se innemilis de yehwan tlen amo kikawah, kichiwa okachi tlamantli amo kuali kemen oksekintin tlahtokayotl. Tlen ne nechpaktia kemen n tlaltipak Avatar amo san oyeya naui tlahtokayotl, non oksekintin tlakah tlen amo chanti itek se tlahtokayotl, kemen temachtianimeh atl ipan pantano, amo yehwan, amo miktlampa, polo miktlampa o noso huitztlampa polo. Yehwan chanti okse tlamantli, okse realidad. Owihki oyeya okse tlakameh tlen amo temachtiani tlali, kemen temachtiani xali, ¿no? Tlen okichihki kemen oksekinti realidad. Tlen okse nechpaktia kemen Avatar tlaltipak omonexti ipan se tlahkuiloli, se tlaixkopinal de achto de totlaltipak, de oyeya tlahtokayotl de nikan kemen China, Japón iwan el Tíbet o noso India, ¿no? Kemen se tlaixkopinal omokopinkeh inin inemilis de yehwan, y nikan okimakak omomeh tlahkuilohkeh Dante DiMartino iwan Michael Konietzko se yankuik tlaltipak, kipia miek ikiyotl o noso espiritualidad tlen amo kixmati axkan nikan pipilkonemeh o noso telpokatoton, ¿no? De occidente. Iwan yek. Kema, senka kuali, nechpakti tlen tehua tikihtowa, yese noihki nehua nineltoka tlen noihki inin ayekani ipan, kemih pantano ika nahuatl, ipan sokitlan. Bueno, ipan pantano. Este, nikihtoa sokitlan, ipan sokitlan, que kihtoaya tlen ipan sokitlan, ipan inin weyi ixtlahuapan, ipan xali. Noihki okatka ipan in weyi tlahtokayo tlali, ¿no? Pampa nin, ¿ken itoka?, Sokka kihtoaya ihkin. Ah, tehwan tikixmatih sekin ayekani, inin ayekani tlen amo onka in miktlampa, amo ipan huitztlampa, ipan in weyi tlahtokayo tlali. Ah, kema, senka kuali. Kema, ipampa no nehua nineltoka tlen kemin ompa tletlali, bueno, in tletlahtokayo kemin se China socialista, in weyi tlahtokayo tlali, okachi kuali kemin, kema, kemin se weyi tlahtokayo de China de ye wehka, onka se imperio ipan China, yese noihki kemin se yohkatilistli feudal, ¿no? Tlen onka miehkeh achitontli tlahtokayotl, tlen kipiyaya, pues, se senkin weyi tlahtoani, ¿no? Pampa onka Omashu, se okse tlahtokayotl, tlen noihki onka ipan weyi tlahtokayo tlali, yese onka kipia itlahtohkeh. Yese nehua nineltoka tlen Bumi noihki kemin se vasallo itechpa in okse, in Ba Sing Se tlahtoani. Ipan in weyi, pampa senka kema weyi, in tlahtokayo kachi weyi ipan Avatar tlaltikpak, in weyi tlahtokayo tlali. Pampa tlahtokayo tletl, ipan in tlalixkopinali san mihta kemin makuili tlali, achitontzin tlali ipan atl, iwan nochi se continente pampa in weyi tlali tlahtokayo. Iwan in ehekanenenke tlen amo kipia se tlali, ¿no? Pampa no nehnenke, ¿no? San kipiyaya ipan sekin tlali in okse tlahtokayo, pues yehwan kipia pues iteopan, noso iteokal, yese yehwan amo chantia ipan inin teopan, pampa no nehnenke, san ompa oyeya ihkuak sekin iman ipan nochi xiwitl, se semana, ome semana, se metztli, pampa Aang nochipa kihtoaya, ihkuak nehua oniyeya se ehekanenenke, nehua oniya ompa Tletlali, iwan satepan oniya ompa Mictlampa tlali, ¿no? Iwan pampa no yehua kinekia, bueno, yehua kixmatia nochi tlaltikpak, iwan kinekia kihtas miehke yeyan turísticos tlen ye amo onka. Tiaske ompa se oasis, ye amo onka nin oasis. Ah, tiaske ompa Isla Kyoshi iwan miek turísticos yeyantli, kema, kema melauak. Amo kuali nikihta, o ne amo nikihta kuali, tleka ompa Mictlampa, bueno, kema kihtoaya tlen pampa achto, pues ye okipeuhke noso okiuihtike nin Tletlali in Mictlampa tlahtokayo in atl, pampa no chantia kemin esquimales, ¿no? Iwan amo kipia pues kachi weyi cultura, ¿no? Ipan Huitztlampa tlali pues kema onka ye miehke, ¿no? Yehua kema kipia se ciudad, kema kipia nochi se yaunechikolistli, kema, yaunechikolistli pampa ejército, itechpa in ayekani tlen amo kipiyaya ipan Mictlampa Achinanco, pampa ipan Mictlampa Achinanco, nochi, pues nochi kemen Sokka, kemen itah, tlen yehuan amo welis kiyekana sekin elemento, ¿no? Yehuan, pues nehua san nimati nihuitekia kachi, pero amo nimati niyekani in atl. Pampa non tehuan tihpiyaya se boomerang. Nechpaktia miek nin boomerang. Senka útil. Te, Amina, seki tlen tehua tikneki tikihtos. Ipan Leyenda de Korra kachi kuali moexplicaros kenin tleika ipan Huitztlampa tlahtokayotl atl onka amo, ika tepitzin tecnología iwan ika Mictlampa kipia kenin se weyi altepetl, ipampa tlahtoani ipa se tlahtoani itech Mictlampa tlahtokayotl atl moxexelo ika tlahtoani ompa Huitztlampa tlahtokayotl atl, iwan ipampa non amo kipia. Esperen un momento. Ay, nechpopolui, amo nikmati. Se moyotl. Amo, kachi. Tlayoli. Amo nikmati. Te papalotl, amo kuali. Amo, ¿ken se kihtoa polilla? Papalotl, ah. Ah, inon. Niman ipampa non amo oyeya iguales. Niman ipampa non ye inon omentin tlahtokayotl amo kuali, amo oyeya igualtika. Nechpaktia miek Mictlampa tlahtokayotl atl, amo nechpaktia tlen amo san inin tlahtokayotl, miek yeyantli kenin Ba Sing Se, kenin okse, amo kinekia mochiwas sekin itechpa yaotl. Nochi inon weyi altepetl san okinpolo tepitzin altepetl iwan mochiwa miek murallas. Iwan amo inon, iwan amo nechpakti inon ipampa non Tletl tlahtokayotl okichiu miek amo kuali tlakatl. Iwan Ba Sing Se okichiu noihki inon, iwan Mictlampa tlahtokayotl atl okichiu inon, iwan miek okse weyi altepetl okichiu inon, iwan non san kuali inin Tletl tlahtokayotl. Yese Ba Sing Se amo. Amo onka yaoyotl. Amo onka yaotl ipan Ba Sing Se, kema. Ne nochipa nikihtowaya tlen Mexico weyi altepetl kemih Ba Sing Se. Pampa nikan Mexico weyi altepetl amo onka narcotráfico, amo onka, amo onka yaotl, amo onka miki. Amo onka narco, amo onka feminicidio, amo onka inin. Ayak. Weyi altepetl Mexico kemih Ba Sing Se. Amo onka inon ipan Mexico weyi altepetl. Tla tehua tipanos nin avenida Zaragoza, kema. Tla tipanos nin Zaragoza ohtli, kema, ompa kema onka narcotráfico. Yese ipan nin yeyan, nin avenida, amo. Kema, intla tinehnemi seki weyi ohtli iwan ye okitlami nochi narcotráfico, nochi inseguridad. Axkan nin elemento yakani, ¿ken mihtowa elemento ika náhuatl? Se kuali tlahtlanili, ¿ken mihtowa elemento? Elemento. Amo nikilnamiki. Onka se amoxtli tlen okichiu INALI, tlen itoka Ma titlahtokan itechpa nanotecnología ika náhuatl. Iwan ipan inin kema kihtowaya kenin mihtowa elemento iwan átomo. Iwan energía, kema. Yese amo nikilnamiki kenin itoka, kenin mihtowa inon. Ma titlahtokan elemento. Inon ken itechpa in sehsekin elemento yekanalistli. Nehua niwelis niyekanas tlali, nehua niwelis niyekana, bueno, amo niwelis, ¿no? Pero tla nehua niwelia, senka kuali. Niyekana tlali, niyekana ehekatl, niyekana tletl, niyekana atl, nawi, san nawi. Iwan pues onka inin tlakatl tlen itoka avatar, tlen yehua kema mowelis yekanas, ¿no? Yekanas nawi. Nawi iwan iwan control. Yekanalistli. Kema. Yekanalistli itechpa. ¿Kenin mihtoa inin makuili yekanalistli? Tlen okitzalo Aang. Aang in tlauilyekanalistli. Kema, tlauilyekanalistli, kema. Amo nineltoka pampa inin se weyi ayotl kihtoaya tlen neli melauak tlen yekanalistli in ihiyo, ¿no? Pampa non ihiyo Aang moneki senka chikawak, ¿no? Tlen in Ozai, ¿no? Pampa yehua kema tlamis. Yese nehua nineltoka tlen, pues, kox pampa, pues, kemin mihtoa, pues, tlauilyekanalistli, noso ihiyoyekanalistli. Tlauil. ¿Kenin mihtoa estado avatar ika náhuatl? Amo nikmati. Avatar chikawalistli. Avatar chikawalistli. Amo. Ipampa inon kenin nochipa. Ihkuak yekana avatar, kema, kenin se avatar ihkuak yekana nawi elementos. Avatar ixayo. Avatar ixayo. Avatartika. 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 Kema, avatartika, inon. Kema, ye tikmati kenin mihtoa estado avatar ika náhuatl, avatartika. Ihkuak tikchiuaskeh okse tlahtolkopalistli itechpa se capítulo inon. Avatartika. Senka kuali. Kema, tehua, Chosen, tla tehua tiweliskia tikpia se yekanalistli, ¿katli yekanalistli mitzpaktiskia tehua tikpias? Nechpaktia nen noso miek ehekatl. Ne nineltoka miek ehekanenenki. Amo nechpaktia miek kilitl, pues nikua nakatl, yese noihki nechpaktia niueliti nikchiuas ehekatl inin molinia ika imauan, ¿no? Pan yoli, ¿no? Pampa nikisas ehekatl ipan nomauan. Nechpaktia ehekatl. Iwan nimota kemen in ehekanenenki ipampa nikneltoka nochi itlamatilis tlen yehuan kipia, ¿no? Tlen respetaros nochi nemilistli ipan tlaltipak, o noso kemen yehuan amo kineki kichiuas yaoyotl, yehuan senka o noso nochipa okichixtika achto iwan satepa kimaga. Inon tlamantli nechpaktia kemen yehuan itzonteko, itlamatilis, itlalnamikilis. Neh kema nechpaktiaya nikuas nakatl. San inon, san inon. No, ya amo. Noihki nechpaktia miekeh nikitas nochi tlamantli ihkuak motlatla, nehua nikpia se owiyo ika inon. Ne nitletlasohtlalis, nitletlasohtlalisti. ¿Kenin mihtoa pirómano ika náhuatl? Tletlaso. Tlechihuani, no, tlechihuani. Tlechihuani. Nehua nitlechihuani. Yese nehua nechpahtia miehke in tlaliyehkanalistli. Nechpahtia miehke pampa kemin yo okihto Chosen tlen nochi kemin moneloa inakayo ihkuak kichiwa inin tlaliyehkanalistli nechpahtia pampa mihta senka chikawak. Ximikti. Iwan noihki nechpahtiaya mieke, nehua niwelis nikchiwas se kali, iwan san ma nechmaka tepintzin, axkan nikchiwas se kali. ¡Pum! Inon niknekia nochipa. Tehua, Mina, tehua tlen tikpiaskia? Nikneltoka tlen atl yekanalistli. Kema, nechpaktia miek pampa nochi onka san yolik, ika atl tiwelis tepahtia, tiwelis titepahti, tiwelis titepalewi, iwan nechpaktia inon miek. Iwan ika Huitztlampa tlahtokayotl onikitak tlen nochi tlakameh oyaya kemin se weyi senyelistli, iwan nikneltoka tlen inon senka kuakualtzin. Iwan akmo onikita inon ika okse yekanalistli, san ika atl. Kenin kihtowa cuidar? Ixotia. Ixotia, kenin moixoti kokone iwan kenin onka kenin weyi senyelistli, inon nechpaktia miek. Ipampa non nineltoka tlen atl. Iwan nanmehuan amo kinekiskia yes nin se Avatar tlen kipia inawi yehekanalistli? Inon senka kuali, nineltoka tlen inon miek poder. Amo nechpakti inon ipampa miek responsabilidad. Miek, pampa se weyi chikawalis. Ika se weyi chikawalis. Se weyi chikawalis, se weyi responsabilidad. Se weyi responsabilidad. Yo tenechilwi inon Peter Parker. Amo san Spider-Man. Ika miek tlakatl tlen kipia miek chikawalis. Inon kihtos miek responsabilidad. Kema, kema. Nehua ipampa non nehua noihki nineltoka inon, tlen amo niyeskia in Avatar pampa senka chikawalis. Iwan nehua nineltoka tlen itla nehua nikpia senka chikawalis, kox nehua kema niyes se amo kuali tlahtoani. Iwan nehua niktlalia se dictadura kemin Kuvira, no sé. Inon senka importante, amo san nawi yekanalistli, moneki miek, tikneki tiyes weyi tlamatini pampa moneki mokuepas in tlaltikpak ipan equilibrio, niman amo ipampa kipia miek chikawalis, san inon, nehua amo kuali, amo, tikneki tiyes se weyi iwan senka kuali tlamatini. Ne amo, bueno, kema, pampa onka inin tlen tehua tiwelis titenonotzas ika okse ihiyomeh itechpa in de achto Avatar. Pues tehua kema tiwelis titenonotzaya. Ah, nechpalewi, Roku. Tlen pano ika inon? Nikmiktis noso amo nikmiktis Ozai? Kema, nochi kihtowa tlen kema miktis Ozai. Iwan amo miktis Ozai. Kema, kenin se ehekanehnenkeh, pos amo tiwelis. Yeh se in ocse avatar tlen noihqui ehecanehnenqueh, quema quihtoua inon noihqui. Pampa itequio in avatar amo compatible ica nochi inemilistli itechpa, pampa itequi quemeh tehua yotiquilui, pues yehua quimahca equilibrio, iuan nin equilibrio, pues miehque caui, pues monehqui tlen ahqui mihqui. Pampa ipan pano, pues, inon avatar. Iuan ipan Korra tiquihta tlen inin tlanemilistli inon de amo mictis in amo cuali tlacatl, amo cuali pampa ihquion yehua quitoca ixinach itechpa tlen ipan Korra onca Amon, no? Pues pampa Amon se icone de amo cuali tlacatl tlen amo micti, san pampa, ay, nehua nimitzpoliuis moyecanalis y ye tehua amo cuali tiyet, ye tehua cuali tiyet. Inon amo panoaya, amiga. Amo. Inon amo panos ipan melauac nemilistli. Tlen amo cuali tlacatl, pues amo cuali tlacatl nochi nemilis. Nochipa, quema. Quema, inon. Amo nechpacti inon. Ipampa inon amo nechpacti miec Korra. Nipreferoa Aang. Ipampa monequi miec tlamantin, amo san quichiua se ueyi decisión tlen nimiqui noso amo nimiqui. Quenin mocuepa ocsepa senca cuali tlalticpac, se tlalticpac tlen onca ipan 100 xiuitl ipan yautl, niman senca ueyi tequitl. Pues quema, amo nimati, pampa inin tlen satepan de ye tlami in yaoyotl, amo Aang iuan Zuko amo quicuepas itlaluan in ueyi tlahtocayotl tlali, iuan quichiuas se ocse tlahtocayotl san pampa yehuan quinequiya. Quemen nican Mexihco ica ueyi yaoyotl Revolución. Zapata quihtoaya, xicuepa in tlali ica tehuan, iuan in Carranza iuan Obregón. Ah, nehua nicmacas inin tlali ocse tlacatl. Amo, quenin independencia. Quemen independencia. Ye tlami inin yautl itechpa independencia, iuan satepan tlen opano, tlen pano? Tlen pano, tlen ticchiuasqueh? Tlen pano, quema, tlen ticchiuasqueh? Ah, se yancuic ueyi altepetl, itoca Ciudad República. Ah, cuali ca. Quema, amo nechpacti. Tehua, xosen tlen ticnemili, tehua quema tiyesquia in avatar? Neh amo, quemen achtoh quihto Mina, neh ouihqui amo nechpactia nin avatar ipampa in avatar quipia miac responsabilidades. Amo san, amo isel itechpa tlen quinequi quimatis nochtin elementos, ihcon o intlacamo tlen uelis quinequi quimatis quemen lidiaros ica nochtin tlahtouanimeh ipan tlalticpac, quemen mota ipan itlahtolo Korra, tlen yehua quilidiaros ica yancuic tlahtouani den República Altepetl. O noso Aang, quemen ihtic ipan política ipan tlali tlahtocayotl ica inin tlatouani Jun o Jen, amo niquilnamiqui tlen itoca, quemen yehua san se mauiliani ipampa Dai Li o se tlaca, no, tlen melauac quipia in chicaualistli de tlali tlahtocayo, no? In Avatar tenca oyeya se tlacatzintli político, quemen oquita ipan amoxtli den omoscalti Kyoshi, tlen Kyoshi ouihqui quichiuas ica yehua quemen se títere, pampa omolini nochtin mecameh ipan política de tlali tlahtocayotl. Nechpactia quemen in Avatar quipia miec chicaualistli, yeh niprefiros nimocaua quemen ehecanehnenqui, yeh se quema tlahco ehecanehnenqui, quemen inantzin den Kyoshi tlen quipia ehecatl, yeh oquis ipan tiopan, ehecatiopan, iuan axcan nehnemi ipan tlaltipan ica bisonte iuan quicua nacatl. Nehua nikneltoka tlen kox ipan inin yankuik ejekanenenke ipan Korra, kox kema, pampa Bumi kema kikuaya nakatl, hasta tlen yehua kikanaya in yehekayakanalistli. Bumi kema kikuaya nakatl, y axkan pues ye yehekayakani iwan ye amo nikita tlen nin tlen sin kilwia, ah, kemen tehua ye tiyehekayanalistli tikpia ye amo tiwelis tikuas nakatl. Kema, nikneltoka tlen miek tlakameh kenin Bumi, kenin ahmo oyeya ehekanehnenke, pos kikua nakatl, satepan mokuepa kenin ehekanehnenke iwan pos ahmo nikneltoka tlen tlen kipeuas kitlakua san xochikuali iwan ahmo kikua nakatl. Ahmo nikneltoka. Neh noihki amo nikneltoka. Iwan axkan ma titenonotzakan itechpa nin nochi tlapoualistli noso itolokan itechpa tlen pano de inonka inin weyi temiktilistli itechpa in ejekanenenke, ma ihkuak nin Aang ocholos iwan omopolo ipan weyi atl ixkixka ye Zuko axkan in yankuik tehko in tletl, mitzpaktiaya, Mina, noso amo mitzpaktiaya? Kema, miek nechpaktiaya ipampa senka kuali argumentación. Kenin Aang ahmo kinekiaya oyeya se avatar iwan ipampa non ocholo. Ocholo, kema, iwan satepan kenin iyalua itechpa Zuko kipiaya miek tlamantin ika Sozin iwan Roku, nechpaktia miek inon. Iwan kenin nochi personajes principales, kenin nochi miskalti ipan inin itolokan, nechpaktia miek kenin machiayotl, kenin Aang okitzalo yeyi okse yekanalistli iwan inon senka mawistik. Iwan ahmo oyeya kenin san se noso ome capítulos, ahmo, miek yehyeko iwan miek tlamantin opano ixkixka ahmo kiwelis kenin mochiwa se elemento, iwan inon senka kuali. Iwan ihkuak tlami nin itolokan, ihkuak tlami tlamawisoli, Aang ok amo kuali kiyekanas tlali iwan tletl. San kuali kiyekanas yehekatl iuan atl. Pampa Korra kema kihtowa, ah, ye kema tiuelis. Pero Toph iuan Zuko nochipa kihtowa, amo, ok mitzpoliui miek. Kema, kema, omentin okihtoh inon tlen Aang ahmo kiueliaya ipan kuali ohtli tlali yekanalis. Kema, nechpaktiaya miek itolokan. Kema, noihki nechpaktia miek kenin miskaltihkeh sekin tlakameh iuan siuameh. Nechpaktiaya miek kemen nochi itolokan in Zuko. Nehua nikneltoka tlen Zuko in tlakatl o noso in telpokatl tlen okachi miskalti ipan nochi serie, pampa pues Aang kema kipia inin itlapoualis in kemen yehua kema kiuelkaki noso kema kiaceptaros tlen yehua in yankuik avatar iniknemilis Aang, yese Zuko pewak kemen se telpokatl tlen ahmo kixmati tlen kichiuas ika inemilis, tlen san kichiua tlen kilwia itatzin, iuan kipia nin Iroh, yese Zuko yehua nehnemi se weyi ohtli. Ihkuak pewa tlen nehua nikneki nimiktis nin avatar, ixkixka nehua nimitzpalewis. Noso nechpaktia miek ihkuak yehua tlahtoa itechpa itah iuan kilia sekin kemen noteki ahmo nimitzmiktis, no, noteki nikpalewis Aang pampa yeh kema. Kema. Ne ahmo niprincipal, ne nisecundario pan itolokan. Nikneltoka tlen Zuko nehnemi ipan se proceso terapéutico kenin achtopa kipiaya miek ahmo kuali tlamantli, miek owikayomeh. Kema, miek owikayomeh ika yehuatl, ika itatzin, isenyelis, ika iemociones, kenin yehuatl machia miek tlamantli. Iuan satepan ika itlah Iroh, ika itlah palewia, iuan satepan kipiaya miek tlamantli tlen okichiu amo kuali decisiones, kipiaya amo kuali decisiones ika isenyelis, iuan inon okichiu tlen Zuko okitzalo ipan amo amo owi ohtli, kenin oyeya se kuali tlakatl. Amo kuali Zuko, pobrecito. Ikno Zuko. Kema, Yosen, tehua tikpia se tlamantli tlen amo mitzpaktiaya ipan itolokan, ipan nochi tlapoualis. San amo nechpakti sekimeh capítulos, nikmachilia kemen itlahtolo san kotzin amo owi, kemen neh nineltoka ipampa sekimeh capítulos uelitis okachi ichiuhka inin itlahtolo, ¿no? Neh nikmachilia tlen Avatar ipan inin se amochtli atl kipia miek capítulos ihtek relleno, poliui miek tlamantli ipan itlahtolo iuan amo nikita okachi tlamantli weyi. Sokka tlen achto okinilia tlen san okichtli ueliti kimatis tlamagalistli, in siuameh amo uelitih, ¿no? O noso ininkeh in nemilistli tlen kitosneki ipan kastilan machismo, ¿no? In siuameh san kimati tzotzomas o san kimati tlacualchiuas, iuan yehuatl omoscalti quemen in souameh ueliti kichiuas nochi kineki quemen tlen saso o noso akin saso tlacatl. Inon se punto cuali ipampa inin Avatar, ipampa inin xiuitl tlen otlacat Avatar amo tlahcuiloli quipia miec problemas de totlaltipac, ¿no? De machismo iuan ocse tlamantli, ¿no? Nechpaktia quemen Zuko omoscalti, desde ne niachicamati Zuko, ipampa Zuko omoscalti isenyelis tlen quipia itzontecouan amo cuali, ¿no? Icocoltzin tlen quemen oquihto ipil moneki tikmiktis icone, o sea, inin amo cuali tlamantli, ueyi amo cuali tlamantli. Quemen icocoltzin oquinec quimictis ixui, o sea, san oquimacac, ¿no? Oquimacac se lección, se tlamachtili ipil, ¿no? Iuan itatzin den Zuko amo quimportaro, ¿no? Kineki Zuko noso yehuan san kineki kipias ichicaualis, ¿no? Kipias teposicpali den tlahtoani, ¿no? Pues amo quimportaros amitla, san yehuan iuan chicaualistli, iuan inin kichiua amo cuali Azula. Azula ouehqui quemen Zuko ocse víctima. Desde Azula oquitac quemen itatzin amo quimportaros si icone omiqui o amo nemi, ¿no? Entonces yehuan amo quineki quipanos ipampa inon quemen Zuko. Ipampa non yehuan oquihto itatzin ihcuac achto capítulo den tlamilistli nochi Avatar, amo ueliti nechnonotzas ixco quemen ne niZuko, ¿no? Yehuan quimati tlen itatzin amo quineki amaquin den ipiluan, ¿no? Yehuan amo, yehua omocuep quemen mimiquini. Zuko quipia itlahtzi tlen senca oquihto cuali tenonotzalistli, amo imponeros de tlamantli, san oquimac de tenonotzalistli de tlen quichiuas ipampa ocachi cuali inemilis. Tos Zuko omoscalti miec iuan Toph amo mota yehuan omoscalti miec o noso amo. O sea, Toph quipia ocse tlamantli, Toph se ichpucatzin tlen omoscalti isenyelis tominyo, inin isenyelis yehuan quipia nochi quineki ipan tlaltipac, cuali tlaquemit, cuali yoyomit, cuali tlacuali, cuali ichan, desde amo quipia tlen aquisque quineki ipan tlaltipac, tlen non libertad, ¿no? Y nican caxtilancopa, nochtin tehuan ticpia se dicho tlen quineki octlen ichan costic teocuitlatl, sigue siendo non se tzacuali, ¿no? Se tzacuali. Iuan yehua ochantia se tzacuali, y quema melauac se tzacuali ueyi, se tzacuali miectin tlapaleuianimeh, ¿no? Quipia cuali tlaquemit, se melac se tzacuali. Y yehuan amo ueliti yeh quemen yehuan kineki yeh, ¿no? Se temachtiani, ¿no? Maca kimagas, tlen ueliti kimagas, y noso yehuan ocachi tlamagani ipan tlaltipac den tlen tlayecanqui. Tos, ne nineltoca yehuan omoscalti quema desde cuali, yehuan san kineki ilibertad, yehuan quipia yeh ipan sequimeh amochtontli cómic. Yehua mopanoc okse tlamantli. Pero satepan nikihtos inon okachi nechpakti de inin tlahkuiloli kemeh onechtihkeh, kemeh ipampa inin tlahkuiloli omoskalti y neh nineltoka yehwan okichihkeh ipan Avatar, okimakahkeh se nonotzalistli de tehwan, axkan tikita Avatar, kema tiweliti timoskaltis ipan monemilis y tiweliti ties tlen taso tiknekis. Kema, nikneltoka tlen kema Toph kema kipiaya libertad satepan ocholo isenyelis, nikneltoka tlen kema omoskalti ihkuak okitzalo kenin mochiwa teposyekanalistli. Inin yekanalistli ika tepostli, nikneltoka tlen yehwatl oyeya inik se siwatl iwan inik se tlakatl ipan inin tlaltikpak tlen okichiw teposyekanalistli, niman nikneltoka tlen inon senka importante, iwan kema kenin Xoxen okilwi nikan tikinpiah miek mawistik iwan chikawak siwameh, iwan inon senka, senka importante ipampa machiayotl kenin mokuepa nin atl yekanalistli, ayekanalistli ika Katara, inon guau, senka, senka mawistik, iwan kenin Katara miek siwameh onka senka chikawak, iwan intla amo kipiaya se yekanalistli amo importaros ipampa senka chikawak kenin Ty Lee, senka kuali siwatl, ken senka tlen kiwelis kipolo inin yekanalistli, amo importaroa tlen atl noso tletl noso tlali noso ehekatl, Ty Lee senka, senka chikawak, kenin Azula noihki senka mawistik siwatl. Amo kuali, miek, miek chikawak. Niman inon nikneltoka tlen inon okichiw tlen inin caricatura oyeya senka importante inik miek tlakameh. Kema, kema, tikatzikamati inon de teposyekanalistli, kema, kuali. Kema, teposyekanalistli, kema senka kuali. Kiyekana in tepostli, kema nechpahtia. Nechpahtia miehkeh noihki tlen nehwa yotikilwi tlen nochi nehwa nitoka tlen amo san siwameh, tlen nochi tlakameh ipan inin tlapowalis miskalti miehkeh iwan noihki nochi senka chikawak. Pampa kemeh yeh okihto nin Xoxen, achtopa onka tlen in Sokka yehwa kinemiliaya tlen san okichtli iwan tlakatl welis witekis noso tetewilistli. Iwan satepan yeh kita tlen intechpa nochi aka nemi ipan inin tlapowalistli yeh in amo chikawak. No, yeh tlen noihki in se itlayakayo. No, yehwa kachi wewe tlen Katara. Ye kipia, ye, amo nimati. Nehwa kema nineltoka tlen ye kachi wewe tlen Zuko noihki. Yehwa se in wewetzin in nochi inin tlaltipan, in Sokka in amo chikawak, iwan Sokka kitzalo tlen amo san pampa yes in wewe, san pampa yes se okixtli, ye chikawak. Yeh noihki moneki tlen yehwa kiyeyehko iwan kiyeyehko iwan kiyeyehko. Pampa achtopan san kemen se tlakatzintli ken kikakayawah, ¿no? Tlen kichiwa chiste, y ye satepan ye noihki senka se weyi estratega. Kema. Ah, pero achtopa ye, ne, no. Kema. Axa nikchiwa se chiste. Kema. Kema, iwan yehwa nosiwakniw opatlani. Sí. Ay, nechpaktia inon miek. Onikilwi tlen siwameh miek chikawak ipampa amo onka se siwatl ipan owitilistli. Kema, miek siwatl kiweliaya solucionar. Kenin mochiwa miek tlamantli. Kema, modefenderoa. Kema, noihki ika Toph, nehua nineltoka tlen yehua noihki miskalti amo san ipampa kema yehua axkan ye libre, noihki yehua kiaceptaros tlen yehua kipia isenyelis. Pampa ihkuak yehua cholo ika Aang, yehua amo kinekia kixmatis itechpa isenyelis. Y axkan ye nilibre, nehua nichiwas tlen nehua nikneki. Y satepan yehua kihta tlen kema yehua kipia isenyelis, tlen kema tlasohtlaya inantzin iwan itatzin, iwan tlen noihki miehke inin kostik teokuitlakaltzakuali tlen ye okichiw Abraham, noihki ipampa ye amo motlapatia noso moyolchikawas, kilwia itatzin iwan inantzin, nehua kema nikneki nikchiwas inon. Yehua san wel kikakia, pampa non choloskeh iwan nochi ichtakachiwa, ¿no? Nochi ichtakachiwa yehuatl, pampa ye amo kinekia tlen itatzin iwan inantzin mihtaya. Yese noihki amo ok kihtoaya inantzin iwan itatzin, nehua kema niknekia nikchiwas inon. No, ihkuak inikse tlen yehua okilwi inon itatzin iwan inantzin, ipan capítulo kampa ocholo ka Aang. Inin inikse. Y ye satepan ihkuak tlami, yehua kema kinekis kinamikis isenyelis noihki. Kihtoa nin Katara, xinechpalewi pampa nehua nikneki nikihkuilos se nonantzin. Inantzin, kox amo kineki tlahtoaya ka itatzin, pero ika inantzin kema. Kema, kema, iwan noihki nikneltoka tlen Toph okitzalo kenin tekiti ika okse tlakameh, amo san isel, ika okse tlakameh, iwan inon senka kuakualtzin, pampa Toph kipewa kichiwa miek tlamantli y kenin se Avatar tlakanichikolistli. Amo san yehuatl. Kema, amo san yehua noihki. Kema, noihki nehua nineltoka tlen inon, pero yehua kitzalo kemin tekitis ika se tlakanichikolistli, pampa ye nochi isel, sí, nochi kema isel. Kenin isel iwan inon ipampa non kenin la bandida ciega, iwan san inon, iwan satepan pewa tekiti kenin se tlakanichikolistli. Iwan itechpa in sehsekin tlakatl principal, amo masewal principal, masewal patio ipan inin. Hasta techpoliwi ma titlahtokan itechpa Iroh, tlen amo principal, pero senka patio ipan nochi. Nikneltoka tlen kema principal, Iroh senka importante. Iroh inin tlaweliti ipan nochi nemilis Zuko iwan Iroh noihki palewiaya Toph, Aang, amo nikneltoka, amo niklnamiki tla noihki Katara. Ika miek personajes principales kema Iroh onka ipan se mawistik tlahtol, ika se mawistik tlahtol. Noihki Iroh, nikneltoka tlen Iroh kenin se tlawili ipan Zuko, noihki ipan ipan tlen tlahtolkayotl, ipampa inin yaotl, ipampa Ba Sing Se, ipampa amo omikti, amo omik. Omikti. Amo omikti yolkameh, dragones, ¿kenin mihtoa dragones? Kualika. Tlen sipaktli. Amo omikti inon dragones tlen senka importantes ipan tlen yekanalistli ika Aang iwan Zuko, iwan niman ipampa non nikneltoka tlen Iroh senka importante, kenin se personaje principal. Iwan nechpaktia miek. Kema, neh nikneltoka kemeh Nina, Iroh se tlakatl itik Avatar, yehua se tlamatini, nochi tlahtoli, yehua kimati miak tlamantli itechpa inemilis o inemilis de akin santo. Yehua okimachilih kemen momachilia tlen ihkuak se konetl omik, iwan yehua okseki iyolo ipan inin Iroh, tlen ihkon tlen Iroh amo kinekia kichiwa okachi yaoyotl, iwan okikaw in tepotzikpali y amo kimportaro yehua yes in tlatowani o amo. Yehua san kinekia nemis yoli, yehua san kinekia kipias se té nemakoyan iuan recuperaros tlali tlahtokayotl ikuak yehua okitak ipan se kochitlalistli, yehua tlen okanas Ba Sing Se, san kauitl, satepa kauitl, okihto tlen amo kanas Ba Sing Se kemen se tlayekanki ipan tlakatekatzitzin de tletlahtokayotl, sino ihkon kemen se civil akin kineki salvaros Ba Sing Se. Kemen achto okihto Nina, yehua okimakak miek tlanemisalistli itech iyolo sekimeh tlakameh, kemen Aang, kemen Toph, ¿no? A Toph ikuak okimakak se té xalotzin iuan Aang itech se ostotl, ¿no? Senka okimakak kuali tenemisalistli tlen okimakak se tlauili innemilisuan de yehuan. Iuan satepa ouihki okichih ipan itlahtolo Korra, ¿no? Ipan ihiyotlaltipa. Entonces, nochtin kineki, nochtin kitlasohtla, público kitlasohtla miek Iroh, ipampa se tlakatl tlen moyolkokoa miek, iuan se tlakatl tlen kipia miek tlamatilistli. Kema, nikneltoka tlen noihki kipiaya miek tlaihyouilistli itechpa ikoneu iuan yehua okilui iyaluatika in Zuko kenin itechpa Roku iuan Sozin iuan tleika Zuko kipiaya inin problema itechpa kuali noso amo kuali tlakatl iuan inon ayak okimatia inon, san Iroh. Neha nineltoka tlen kema se ueyi tlamatini nin Iroh. Nechpahtiaya miek tlen ipan se noso ome capítulo Toph kihtoua nin Zuko, neha nikneki niyas ika Zuko, pampa nochi ye ya ika Zuko y kipia se ueyi revelación. Iuan neha nineltoka tlen yeh okipix iueyi revelación ika Iroh. Kema. Kema, akin kema kipaleuia in Toph ipan yehua miskalti in Iroh. Ihkuak yehua okinamik iuan ihkuak tenonotzaya, kemeh nochipa ika se té, neha nineltoka tlen kema melauak. Iuan nineltoka tlen pampa non yehua amo kipia se capítulo ika Zuko itechpa de nimitzpaleuis Zuko. Kema paleuia Sokka, yese pampa yehua kixmati kampa onka nin kaltzakuali. Noihki kema kipaleuia Katara. Katara, pampa yehua uelis kitomas nochi inin momachilis itechpa in venganza. Tlen yehua kitomas inin tlen yeh amo kineki kimiktis inin tlakatzintli ipan amo kuali yaoyochiuani. Inon nechpahtia, pero toka tlen kachi kipaleuia satepan Zuko nin Toph nin Iroh. Axkan neha nimitzilui tlehka tehua ye tikpia okse senyelis, ¿no? Ika nin Avatar nechikolistli iuan nochi tlen. Iuan itechpa in amo kuali tlakatl uan siuatl tlen ipan in antagonistas tlen san onka ome, bueno, amo san ome, onka yeyi pampa ipan in ikse amoxtli in antagonista ka neli melauak nin Zuko. Iuan satepan ipan Azula iuan Ozai. Kema, iuan Ozai in ueyi tlayekanki tlen amo kuali, in tlamikan boss, ¿no? Ipan nochi se videojuego. Yese, inin final boss. In final boss, tlamikan boss, Ozai, yese ipan nochi tolokan achtopa Zuko iuan satepan Azula. Azula iuan ikniuan. Ty Lee, Mai iuan Azula. Yese ipan tlamikan in yeyi amoxtli ye Ty Lee iuan Mai ye kuali yehuan. Kipaleuis nin Sokka tlen kixolus. ¿Mitzpahtia in antagonistas noso amo namechpahtia in antagonistas? Chosen, tehuatl, ¿mitzpahtia noso amo mitzpahtia in antagonistas? Nechpahtia Azula iuan Zuko, Ozai san nikita san kotzi tepitzin. Ipampa inin se tlahtouani ka ihtik tekpan, amo kisa ipan tlaltipa, amo kitemo kanin ka in Avatar, entonces Avatar tlaltipa moneki okse antagonista tlen inin se tlamantli amo kuali, pampa inin Aang amo ueliti de Avatar nochi chikaualistli. Quemen achto otiquihto ipan se amoxtli atl, Zuko oquichi inin trono, inin tlamantli, yeh se ihcuac Zuko oquinemilito tlen nikchiua ipan nonemilis, ihkon ihcuac Avatar ocsepa moneki ocse xolopihti. Y inin tlamantli, inin kawitl, okis Azula. Quemen se niueltis peua chikauak tlen kichiua yautik tlen amo amaki ueli tlen kichiuahkeh, no? Tlen kipia chikaualistli tzonteco, iuan yehuatl okichi se elis nechcocolistli, no? Iuan kipia inin ichpocatl tlen kipia se okachi kuali habilidad, no? Iuan ouihki inin se tlahcuiloli okichi pampa pipilconemeh iuan Nickelodeon pues amo kinekia yehuan okitahkeh chikaualistli escena, no? Quemen ipan tlen amo onka tlahtocayotlali ica yestli. Ihcuac, quema, amo kitahkeh yestli y amo kitahkeh quemen akin omi, no? Quemen Jet omi, amakin, in pipilconemeh amo queman okimahtiah, no? Quema, omi. Nickelodeon amo kikaua kuali si melauak omi Jet, omi o no, o amo omi, no? Entonces, Nickelodeon xolopihtli ipan. Neh nikneltoka tlen kema kikaua kuali tlen Jet kema omik, y se tlen amo nesi ipan tlatlaxcopinali kenmen omik. Pampa ok nemi kua ya iuan kema nin Toph kihtoa, yehua kakayaua. Entonces, ye kixmati tlen miki. Uan noihki ipan in weyi tetewilistli ipan Mictlampa Achinanco, noihki pues kema mihki inin amo kuali tlayekanke in tletl, ese pues amo timihta, san timihta tlen Aang seka weyi ihiyo iuan nochi inin akali pues ye mopolos ipan atl. Nochi inin tlakameh ipan inin akali ye mike, senka mike, pero amo tikihta kenin mihke. Iuan ipan inon amo kuali tlen Aang kihtoaya: Ay, ne amo nikneki nimiktis in Ozai. Ye omihke mieke, y amo nikneki. Uelis Aang omiktis se patlanyulkatl ipan inin capítulo tlen oneske in xali temachtianimeh. Kema noihki. Xikohtli noso se pipiolin, no? Aang okimikti. Ye satepan ne, ay, ne amo kuali, nehua nitepanihta nochi yolistli, amo melauak. San ihkuak yon kineki. Ipan general, kema, nochi nemilistli teoyo. Ne, ipan inin tlatlaxkopina tlen okihto Chosen, ihkuak yehua okinmikti miekeh xixikotl, ne amo nikihtaya tlen Avatar, bueno, tlen Aang kihtoaya, ah, manechpopolui yolkameh pampa nehua onimikti. Ne amo melauak, ye ni. Korra melauak omikti itlatzi. Korra kema. Ah, kema. Kyoshi okachi. Iuan Kyoshi. Iwan Korra kinekiaya kinmiktia miek tlakameh, amo san itlah, miek tlakameh, iwan nochipa okilui, ah, nikneki nimitzmiktis, nimitzmiktis kema, ika Zaheer, iwan ika miek tlakameh. Kyoshi kipia se temachtiani, temachtia kemen yehua miktia. Yehua kimiktia, kuali. Non senka kuali. Sí, kema. Ye ipan general, tlen amo mitzpahtia ipan Avatar? Ne nechpaktia nochtin. Amo onka se tlamantli tlen amo mitzpahtia? Amo, Avatar non tlahkuiloli okachi kuali nechpaktia. Incluso ne nikpia sekimeh mawiloni kemin Onotlosouko, ne nikpia nikan. Senka kuakualtzin. Ay, nechpaktia miek inon. Ay, xikihta ininan. Ne nineltoka Avatar okachi kuali tlahkuiloli ipan tlaltikpak. Tehuantin timoneki okachi tlahkuiloli kemeh Avatar, tlen monechtia tonemilis de nipan tlaltikpak, kemeh China, asiática, o noso de nikan México, no, de achtokopa, achtokolwan, y Avatar kipia nochi tlamantli moneki yankuik pipilkonemeh. Amo nikita amo kuali amitlah. Te, Amina? Sa nechpaktia nochtin. San se tlamantli tlen amo nechpaktia, iwan inon itlaixkopinali, kenih ipelícula. Ya. Itlaixkopinali. Melauak. Inon amo nechpaktia, amo kuali película, nochi humor, nochi mawistik yekanalistli, nochi okipolos ipan inin película. Niman amo nechpaktia inon. Nechpaktia miek nochi tlaltikpak. Inin yolkameh, nochtin yolkameh senka kuakualtzin iwan interesantes, kenin se miek, senka extraños, o nechpaktia miek tlen ipan inin tlaltikpak nochi yolkameh yankuik, amo kenih melauak tlaltikpak, senka creativos ika inon. Iwan nechpaktia miek nochi chistes noso humor ika Sokka, inon senka nechpaktia miek kenih ihumor mokuepa miek tlamantli ika se kuali tlamantli kenih temo se konetl ipan ihtik seltik, inon senka extraño, ika Sokka inon mokuepas ipan se kuali iwan chistoso tlamantli. Niman inon nechpaktia miek. Iwan nochi siuameh chikawak, inon nechpaktia miek noihki. Iwan kenin ipan achitzin sasanili, kenih inin caricatura, tiwelis tikitas miek tlamantli itechpa melauak tlaltikpak, kenih imperios, kenih abuso de autoridad, kenih se senyelistli ipan se nemili, kenih mokniwan senka importantes ipan tonemili, miek tlamantli tlen tikitzalos itechpa melauak nemilistli. Iwan nineltoka tlen inin se kuakualtzin caricatura, inik kokoneh, inik tlakameh, inik nochi. Ne, kema nechpahtia nochi, san onka, bueno, amo nechpahtia inin tlamawisoli. Senka amo kuali. Amaki. Amaki. Tehuan quema noihki tikneltoka inin meme Chosen tlen inin película san amo kipowas nochi itlahtolo in Avatar, tlen ka melauak se tlamahuisoli ipan inin capítulo tlen itoka Los actores de la isla Ember, tlen ka melauak inin tlamahuisoli itechpa inin amo kuali obra de teatro ipan pano se amo kuali película. Nechpaktia okachi inin obra de teatro que inin película. Inin se kuali resumen. Se kuali resumen. Quema. Tlen amo nechpaktiaya melauak ipan nochi tlahtolo in Avatar, in tlami tetewilistli nepantla Aang iwan Ozai, amo nechpaktia amitla inin tetewilia pampa onka inin in Deus Machina ihkuak Aang, oh, ye nikpia oksepa noavatartika. Tlen amo kuali, amo nechpakti. Nehua niknekia tlen kema kipiyas oksepa inin avatartika, yese ipampa, pues, yehua que mensajir, ¿no? Yehua kilwiaya inon manechpopolwi Katara, noso yehua kinamikia okse tlamantli, okse forma de kemen yehua kipewas in avatartika itechpa in tlazo tlen yehua kipia itechpa Katara, pero amo, amo. Yehuan, pues, onka se tetl tlen topewa nikan ipan ikuitlapan y ya, oksepa nehua avatar. Inon amo nechpakti, se amo kuali solución al problema, amo nechpakti. San inon amo nechpakti. Guionazo. Amo kenin Deus Machina, amo inon, inin kenin, inin avatartika, tlatlachia ipampa Azula san amo, amo omikti ipan avatartika, san otlakua ichi. Kema. Okitzakua ichi, ¿no? Kema, okitzakua ichi, niman amo san ipan se tetl iwan Kema, san ipan se tetl, ye nikpia avatartika. Ipan inin secuencia inon panoaya. Amo ipampa Aang yau ika inin león tortuga iwan okitzalo miek itechpa energía iwan Amo, ipan secuencia mitla tlen Aang okiwiteke ika se tetl ipan ikuitlapan y, oh, ye nikpia oksepa nochi nochikawalis. Inon amo nechpakti, se Dios máquina tlen amo nechpakti. Tlen pano achto, nechpakti tlen pano achto ihkuak Suki iwan Sokka iwan Toph tetewia ipan inin patlaniakali, inon nechpaktia miek, nechpaktia miek que tlen pano satepan tlen yeh kipolo iyekanalis Ozai, pero nochi inin tetewilistli amo nechpaktia, nehua niknekia okachi. Pampa in final boss, kemen in tlamikan boss, nehua niknekia okse tlamantli. Aang otlami ika inin yankuik yekanalistli ken inin senka importante iwan inon san mowelis kichiwa ika yankuik chi, amo yankuik, ika kuali chi, ika kuali yekanalistli kenin se avatar. kikawa in Avatartica, yehua kipewa inin ahmo ika Avatartica, san Aang. Ah, inon satepan Avatartica. Ah, yeh satepan ikan Korra, porque Korra se ahmo kuali avatar, iwan nochipa kipalewia Aang. Nochipa nesi Aang iwan kilwia Korra: "Ah, nehua nikchiwas inon, Korra. Pampa teh ahmo kuali avatar, nehua nimitzpalewi." Ixquixca in tlamia amochtli in Korra, Korra ye quema senka kuali avatar, pero Korra kipia mieke amochtli tlen Aang, iwan san pan se amochtli yehua quema se avatar, ipan in okseki yehua oksaloaya kemin ahmo kuali, kemin ye se avatar. Ipan in ikse amochtli ahmo. San, quema. Nikneki nikihtas se itolokan itechpa Kyoshi. Inin cómic tlen itoka El ascenso de Kyoshi. Nikneki nikihtas inon. Nechpaktia miek Kyoshi iwan yehua kipia se mawistik itolokan iwan nikneki nikihtas inon ipan se tlaixkopin. Ya onka conclusiones pampa ya tlen nanmehuan nanmechpahtia nonke Aang, keme nehua amo nechpahti, me quema nechpahti, pero amo kemen Chosen tlen okachi kuali mawistik ipan nochi tlaltikpak. Pampa nehua ipan inin nehua nikpia Naruto, ipan inin yiyantli ipan noyolo, iwan noihki niltoka tlamina noihki kipia okse. One Piece. In okse semana matitenonotzaskeh itechpa Godzilla versus King Kong. Ah, quema. Nehua, quema, nehua Godzilla nechikolistli. Nehua noihki Godzilla nechikolistli. Nehua King Kong nechikolistli.